Nama dia? Sot yang itu. Sot yang itu. Nyala, pake genset, Niko lah. Kali nyala, Bamus. Kurang aku itu, Bamus. Woi, ngo la hau. Woi. Ya, nggak sekali itu. Saya Hidup bao genset hola. Itu ba le hia solar e, itu ikin malah. Solar e ho e. Lau kita ikin. Sakit dua. Pernah kan. Kenapa menteri kita? Kalau anak pe di tana hitu semunggur ke bawa. Taung kita di itu, itu lah. Poli dengkel tong. Ada taruh lagu. Tambah kita lek, apa kita murah gitu. Jaga tiang. Ona, foto kayak gitu, gosot ya. Foto lah yang kayak gitu. Gosot ya. Hei, pesta sama muhi. Selalu ngel ga tombo agu hia, aku batu leu ki obe ata. Tombo agu hia ga, uha kat dia, Piu. Bae ne ga laku eme toe ga laku kope agu tapa laku pua. Uha ne ga dia. Mana rempali. He Arnol kat tenga se bae kole lau. He Baldi kole afo. Tenga se bae kole. Bae poli bae nanti kurang ajar. Ancam kita kole gitu. Ayo musim ma uha, apa pesta hitu. Kita bayar studi sifat dekat ya. Uha kat dia, Pi. Mai ka janda, Pi, wa ga. Kali ata jera ga gemi. Nduruh wae. Si Estong kalau baru wae, tapa mat wika jae. Nggu mit mu wa si berkat beca kurang sie. Kala tei Bona, mai ka janda, Pi, wae. Sama rempali me apa uha. Hei. Mai kita masih ngatan, Pak. Ya, mantap, baik, Ti. Toma apa ta, toma. Gon, hau hia. Ata tua apa tadi? Pakai sendal jumbo dan nong apa, Pi? Sendal jumbo. Sepatu. Sepatu. Foto, Nana. Menak ini. Toe ma ikut ngo, kita lewe ne ke. Pande boko aku kumpul sa, pande boko. Apa e? Itu ngo gateng di kita kole. Berapa kali itu, lain lot meter. Mata iya, perak kedap kain. Lot kita apa mai itu di. Itu le ma one kau nak. Toe, toe, toe. Itu lopo bentuk kain tulen. Malaysia. 20 tahun. Nape yang di tana gitu nih. Ne kaen nggo ho po ata perlu le te tiga tong kereta kaen itu. Eta tong nape nggo le tana ya, te meso. Pande toko koe, Ma. Teti ne bregan tana te. Le mai ki, le mai ki, le mai ki. Beri salah. We, Ma, anak di te gite te mamolor ni bai di. Belajar ne, Piu. Rantang kole run. Ya, teti te telun tana na. Bangga le le go gitu, entah mana, Dek. Jatuh potong. Potol gitu mu mai. Obat, obat, ya. Racun kayak gitu. Saya dapat BB ya. Ini muhim apa, we? Apa hitu le? Apa mibean? Apa mibean? Ya, ban kiri. Tiba, Paman, tiba, Paman. Le bang kiri, bang kiri. Kus. Maafan sih, ole poro. Gila, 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 gila. Ya, ya, ya. Kamu mana? Kehan gitu, bungkus, bungkus. Sendal e. Sendal e, dia kata ki. Apa gitu, Pak? Obat. Terus gantung. Mai ta, mai ta. Sa nere ga kan, nere ga ta, Yos. Ya no se, no se. No se no di, baru pindah, no. Baru, he, pokok sa one re ga. Mai kita lelo. Bahasa apa? Pindah posisi, pong pindah. Hancur, Pak, irung depan, Gi. Taku itu apa, apa? Taku bangga hio dah. Taku bangga. Taku bangga. Mbak, ini tuh, Mbak. Hai ini te bai. Utuh kin, hai ini te bai. Ulah, ulah, itu lelo modelmu. Tidak, no, merek jumbo lagi. Coba lu mi kong ta. Woi. Nasi ku. Nasi, nale, nale, nale. Nale tebak, nale tebak hitu, ya. Toko, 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 Pak, itu loh. Kain panas, Bu. Buka di hia, buka, buka di kali kain, ngerabuk hitu. Neka undang setan aja. Lah, basuh mau aku. Woi. Badi. Berugin sendal. Bawa sendal te ka ma bete. Nah, ini meka ini tu sama ko. Nian to apa gitu? Mai ho ga. Go. Kita mau bertikis kue. Nanti buka, buka. Itu sih. Pasti, Bapak hia. Obat. Obat dokter hio, obat itu. Mana, mana, mana? Ada, ada, ke lelo. Apa itu? Rebut tuh. Memang yang tonton malah lelo, maka lihat tuh. Siapa tahu dapat batu antik. Tapi apa ki banyak ta? Tes kali buka. Lipa hitu tong. Potong nang ini pake peti tong batu jual. Lipa hitu. Iya, tu hari na bo hoso. Puluhan tahun. Ai, keserang ni mentas ite. We, topi dingin ne kau dulu. Hancur kain. Taung angkat kain gi. Te ba nga lelo. Bukan ni. Sangkem. Mau hancur nanti sama. Bu, baju, anu baju. Toe kat manga. Toe ma jelas kat ra. Apa ni? Biar nggak jongkok, nanti kena dong, nanti ya. Buka taung apa hitu le. Nggak apa-apa, olo itu merebut nggo. Utuh kata ki. Toko sampung angkit. Paling tak kedok angkit ya, sangkem. Neka kole mingi gitu, ema koe. Te lelo itu sau di futun. Jor do gia ga nake, yang diambil ga nake. Pada mehe kita, pada su mehe kita. Tidak, itu pengaruh banggang. Banggang tidak kuat, Bang. Banggang tidak kuat. Udah tutup dulu, banggang kurang. Neka lime gemi, neka lime. Udah, apa itu? Aku udah dangin. Bengkok apa hitu? Hitu kali hia. Neka janji nggitu. Asi kat ding hitu. Aku udah dangin. Woi, deko Levis, Nana e, Levis mahal. Teti ga, Nana, hia, teti tong aku. Teti jongkong. Ite teing nggitu kat hitu ge. Agu deko. Agu deko hia. Kain kali apa? Ai pake kain mahal. Eme toe ga, Ema pe. Deko hitu agu bajun. Eme nggo, na'a pe'ang taung kat toko, poli ga pakian tong ga na'a cupu apa. Apa lelo? Ukur, lelo. Ya deh, ya. Nggitu apa ho'o? Hitu gunan pande weru. Manga kain weru toko ho'o. Nggitu. Ya. Maram terserah toko hitu ata pilih le hia. Ema, pola kat marta sekoe banggang, apa. Toe manga bengkok bae kok. Banggang toe ma kuat benar. Dam ada make ho be Ema ki banggang. Aku paham sih. Buka deko hitu, buka deko. Nggitu. Hitu kan baju kaos kole main. Teti kat nggitu, kat nggitu tama. Toko pa'a hitu, hitu. Teti kat nggitu. Saya pun buka, kayak gitu. Jadi kan gitu, gitu. Cuma makan mongkot tidak. Oh, apa hitu, pita kong kali? Kong kat, ha. Bagus ah. Kak, kain Bali hia. Oke, Pak. Dia punya yang kita halil. Halil apa, Pak? Itu kali kita. Itu kali kita. Oh, halil. Halil. Ini pasti akan. Ngo kita onggal kat. Apa, Kak? Mada. Olo si berkat. Berkat hitu. Sede hitu. Lah, bapak ke mana? Tukang makan. Anak ndak dapat. Weh, kok. Aku bayar kan? Aku bayar berkat. Berkat deh. Gila, kenapa? Bayar berkat deh. Bal gelas nanang ga? Kok, saya usah tuh, kok. Agu si Eda kok, kak, lu kata hau ga? Kok sih, doi? Gila, ki Rian. Tapi musia, ano. Base Eda no be nga gi ho'o na. Rian, gila. Kasir kau. Hia. Oh bae. Malah umat de Rian itong kasih. Ite operator, iya. Oh, mengapa? Ya, ya, rekam, rekam. Kau menggoda lagi. Kau menggoda. Menggoda lagi. Ngona meri, bang, tapi ya beda jaman kau dan aku. Cama nitu tama tong main. Eme nggo benta al murin rantai sensor masih. Nah, ini rasa. Aku pasirap. Pasirap. Pande. Pande jajar make tu'ung. Tulang lengan. Ce'e ma tokon ge tong hitu tong. Nga lurus keta si. Banggang. Mau ata tana. Eme nggo'o e, cake boa data toe ma radu e, pasti dari hia Surabaya. Surabaya. Oh, Surabaya. Nana, mai hau e. Surabaya. Tinteng, tinteng. Roni. Nana. Nia lah, one gio. Nana, nia la meu mai taung ya. Nitu mago ga Mario. Video me apa ho'o, Nana. Roni video. Hitu kat foto, man Bluetooth kat taung ya. Bluetooth nol ya. Mai kole ce'e gi 5 tahun lagi, da bagu layar sa. Weh, ra. Anata ambora su. Putar sekoe video toko hitu. Porong kat nggitu. Olo nang buka be wa main tang. Ema, angkat le hi Ronen. Kong. Nang buka be wa main hitu si berkat. Ini kemarin namu ya. Ini kan Royadi ta. Ini apa, Andi? Yo, di sini apa lah? Toe ta, hari buku ta. Bara mo kali hitu lelon hitu ge. Kain, manga dia, orang kain. Coba lah olo nang buka, aku lanjut gini. Ai, bom te poli hia. Salah apa? Yang bager ya? Tolong aja kau. Ya, gue ini lah, aku taruh perut. Ata co'o apa ne, Ema? Hitu po nganceng one ta. Ata co'o apa? Ini kat apa, Kak? Iya, apa nih? Toe, tadi. Mai apa ho'o? Mai watu hitu ata na'a lilin bo, hitu watu, watu hitu. Apa semen dia, yo, na'a ce'e. Sa daku asisten hia le nonta. Kompresor. Pernah ngomong kau itu lu dia. Beda, kan? Nana, minta, minta, mai, minta. Na'a hitu terang nggitu laku nggerle. Salah. Le mai ho'o laku na'a, Nana bo, harus ayo nggerle sa. Ina hitu terang na'a le ho'o laku apa? Tapa lilin ya. Oh, na'a le hitu kin kole ho'o ga. Na'a lilin eta mai. Ba, tapa ba in kat. Aku sampai akhir ini. Akhir. Ya. Aduh, dekat tene aku lepas. Bunga, agu bunga data ho'o. Nang nggerlau sekoe one apa hitu, Pak, meter hitu. Buah ya, curang. Aku tahu, sama kayak Indo, oke. One mai hitu tepi dingin. Nah, kan itu, Bang, kayak aman tuh. One mai hitu. Sementara terus itu, dan nah, kan itu, Bang. Sebab gua sala ita kat dapat. Teh, kina one mai apa? Hitu tong tana ni sam, yang tak. Yang sam. One sam, yang kat kain sedoh hitu. Kenapa mai, Bu? Ya kan, apa ho'o? Lilin, Bu, mai. Ini tana kat, Wibon kat. One tana, Nana, kok, nah, apa mi tana kat situ? Masih onen kat agu baju hitu. One apa benso lah teh? No, one apa? Teguh Lipat kat gitu ya. One mai teguh benso. Ema agu baju hitu kat napa tahu. Enak ya. Cuma kerja dia sibuk gitu. Kita ikut macam kerja. Ai, masing-masing angkat gen. Wah. Oh, teno nih. Lipat sekali kat. Sendal de tama bete sekoen. Iya, sendal. Oh, sendal dite. Nah, saya pake kole sendal lu. Kok udah nonton video? Nana, Nana, ce'e, Nana, ce'e. Di lelo, apa lelo kesan betul hitu? Weh, jongkok kepala desa, aku kusum. Laku kole desa, apa na? Hitu tong Ferdina, peang mai peti one mai, one mai. Ena, apa ho'o kat. Jongkok kepala desa, sini foto video. Pakai teme aku yo. Oh, manga foto Dion ditu. Oh, sendal jumbo. Biar saya mau terang. Tes hitu kau bilang. Oh, badi hitu baru. Toe, situ na, apa yang mai, apa situ? Foto lama yo. Ya, gitu. Foto lama yo. Hai. Om Pius ini ganteng. Tapi sulit, Bang. Dale, let's go, 5 menit. Ya, Roni, Roni, mikir lagi aja. Ayo, ata koe ita kami. Foto zoom. Ayo, di salumi. Obat itu ya, kenapa kau tahu? Neka na apa mai? Nana, mikir lagi, iyo, tadi pakai jongkok. Ole, ngance iklan lau Jakarta sendal jumbo ho'o. Tahun piha mpulu danong, ya, ma. Manga kita ki. Hitu apa kita? Besok apa habur, weng, na. Bisa. Basi ta hitu ge, nanda ba. Ansu, ansu, besol. Nape yang punya kantong miteng keta, pilih apa hitu kali. Salam Pak Umi. Bae nau ne kat di hitu bola. Apa hitu na? Apa hitu na ba? Coba inong dia gitu. Yere, yere. Hitu nenggo'o na leta me beti hae bele mai. Manga piso dan oro ge one guvak gaku. Hei, mai pe mai ne senar go setengah meter kali. Pikir tawa kole hai bilang. Iya keta nggo'o ni. Kalau keta aku hitu beru. Tu. Koe ke hemi ta, nggo'o no. Ma, ata halime bagian halime ayo ta. Tumbu buku terus kali, ata halim kola. Sai mai lagi. Pande keluar koe, emi karung. Koe kin pande eta mai meja. Sasir mata kan. Tema barna ular bako. Oh, iya, keren gitu. Bae karung, tapi ya. Boleh kin. Mai lah karung hitu, bisa lo bae aku meko ga. Tama bisa lo. Mai le run ta minggu. Ayo, karung. Kali ya, dono one api ko. Na, karung, om beli karung hitu. Rantang hitu poli hitu ke Kongo ya. Lelo, apa kin kole eta mai? Apa? Ada apa kin eta mai? Kan nanti tong pu'ung gami. Kus, apa? Ndae apa? Pande padat kin. Pande padat kin. Jangan baru tu ne. Tulis saya maksud. Olong ngaji di nolo di. Eme harus pande padat kole hitu, karena hitu mai apa? Asi di ka kirang di. Malah ke baik. Pata olo, pata olo. Pata olo. Tapi yang waktu deh. Paham cuci atau kayak udah paham. Salah, salah, salah. Makanya na mata botol hitu, makanya hitu, Pak. Pengaruh banggang te mendi. Ma atau ngamuhi bo sementara aku makan boleh. Arah aku kere anti lever. Lever obat. Lever obat. Ai, ali aku tahu. Tema apa? Iya, aku lelo apa? Aku telepon lima hitu. Pengaruh banggang, berarti keta mertang ke banggang. Wih, lever. Halo, kaka, apa, ada apa olo. Obat lever kita kira. Tago hitu. Apa sih lever? Obat. Sakit obat kedamaian. Olo, olo, meta. Sendal hoval, me tema betek koe. Iya, sendal. Sendal jumbo. Nda apa-apa olo, kaka. Pande rau sekali kila kami hai da gua apa normal kin ya. Normal keta. Lelo. Bisa aja jadi bilang kakak Leli. Pengaruh papannya. Jangan tu. Oh, kan papan na. Banggang kin ra, rapi do banggang hitu. Bo soal keta banggang, aku lelo di apa olo tulang. Koe, agu sa kole apa gu, bengkok go eta mai, buang wa'i. Buang wa'i. Eme manga tibu be lone hancur. Buang wa'i. Waduh. Ini kalau apa-apa sugap sekali keta tana ni. Oh, bagian. Kaka, lime ne ho'o keta ta, te manga olo botok ko. Topi hitu na, apa di aku? Topi miteng hitu. Papan dengan tulang. Papan dengan tulang. Emang pande peti dengan tulang tu. Lah, harus salah. Oke, das terus ini. Ya. Mai nang ngaji gelang na. Halo. Halo. Pagi. Iya, gue sama Gere yang dikasih buat kami. Keliling aja buatan saya. Neka tiang tahun itu lagi juga. Tuh, kok kami ada ya? Ami hitu. Ya. Ini sekarang. Konten. Toko halo ho'o di. Toko halo ho'o di. Pengaruh toko. Iya, sama tahu. Tahu, oke, sama. Nenggo'o ihe ta palang. Porong luar ga tubu. Manga kasus ini. Emang yang rezeki dite malah apa mati yang lalu. Te manga siang ko emi lite. Kunem kawe lite ndo ba, tong te mi dang segah. Segah hali emi nggu kawe keta lite. Maka da eme apa bagi leka. Maka lihat dia. Sembarang. Lepas sekali ka? Apa me peti berurut? Apa yang merek te? Iyo, dari kita. Tifiko. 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 Tifiko, tak usah tahuan kah? Tepes. Serbut, serbut. Eme nggu lawang, eme nggu ba, eme tekan, oh, mengapa kasih kita lebaran? Lebaran. Ampalapa lagi. Ampalapa lagi. Ampalapa. Kan pesta ni ya gitu, ata ngopala masih mere. Kembali pertama, ban kasih hitu. Disko ata hitu sama hi kole ko. Buka kole. Prabu, buka kole jadi mo. Oh, pada kapsul, oh, dia kita. Lever tu kami. Dia mengeluh. Lever. Oh, sedap. Oh, mati yang ne dokter. Sama datang ke sana. Sendal jumbo hitu lah. Dar kuat. Neka ga, ndak teguh, go tama apa me sisir mai go. Bukan main misal yang aku. Liu kan nggak teliti aja. Yang penting sisir na ini merempah itu. Sama. Yang penting sisir na ini. Kau ne bawa tombo me kat si muha Jawa, bae laku nai gau. Bae kole laku nai de pote. Bote go lebih dia. Ini bote. Sarah. Kong gantian te wa kong. Kong. O ga di sago no. Tes koen ke. Kira goyang kok, kenapa kak ya? Kira nanti yang ya. Udah nikah. Ini yang di kamar kerja foto. Apa nanya? Oh, Pak Dero. Salah. Lagi anak gue dan Seldi, aku bae, ai siram bae ke sepadan dia. Foto baru ini. Foto turun ini. Lekara le go gajurun ya, foto le go. Video. Iya, iya, iya. Iya, kita. Pada hak lempar deh, buruan. Bawa ini kok bangga apa dah, keras pakai. Iya, nana, aku lelo. Taruh di obat dah. Gazal beda di bangga nggitu tu, aku dapat teman. Beda bangga. Makin rapet bangga. Tulang ha, makin bangga. Toko ho keta na, ho keta toe manga lime rempa ho. Utuh, utuh. Lama itu. Mapan, apa kau? Karat. Toe manga kat hitu itan, dia kunci baju ke terdepan. Medemar. Ayo bangga kau. Nggak misalnya apa? yang lagi nadu. Coba yang lagi Firdi. Iya, Pak, itu, Pak. Baru lebih ya kalau. Apa, Fri? Lemah tulang. Ya, manfaat lemah apa? Emang. Apa kata-kata lemah tulang, weh? Apa? Amok silin. Itulah, nana, kami gitu. Si. Ini kalau kau naik ini, masalah kalau orang tidur bawah atau temako, tiap kali main, bawa kalau kopi, wah. Apa lemak tulang, weh? Akarnya, yo. Kamar kami satu, pasti mata salah satu. Dede, dede, Pak Budi, desa teman aku pakai apa? Iya, iya. Dia betul, weh. Amin. Lo. Nggak makan. Hitu pakai lo. Ada info kembang kau di tong. Ralit manga. Weh, kembang. Ai lengkap dan wae obat dan berbahasa. Karena pakai di apa, Pak, semen, nih? Pengaruh kita semen apa kau pakai? Ate manga apa, apa serap? Obat. Itu belajar. Weh, Seli, aku bae keta do, kita ya. Arah suka kita bangsa. Weh, jangan bombon ke Yunano. Iya, nanti coba. Iya, ayo. Wah, anak ngahur terus. Iya, dia. Puan anak ngahur di apa? Udah, kalau baru lompat. Lima kali, lima kali. Selesai, tuh rumbu kita. Tuh yang gitu. Lompat. Wah, ini ada tentang mikir, Pak. Ini pada tuh yang gitu ya, pokoknya. Ya, kawahen, Pak. Pada tuh biasa di sini. Lompat, tau, nyangkau. Hei. Kera Malaysia, tekung nggo. Lele, lele. Apa ngo bari te? Kong, kong, kong. Ya, apa kelebai gitu? Ini kami balik. Ini kami hal kali lo asal. Maka mai de, mau ketemu. Suka baik. Buat kerja MCK ada. Bebe, bebe. Bebe, bebe. Ayo, bonte bae go tu, Bang. Neka hemong sa, ada itu, obat itu lah, kami utang. Pari-pari tana nggitu. Pari-pari. Buka tuh sungki. Rantang turun, apa, kubur. Bosen, nah, lepas. Hitu bote dapat, tapi ntar terlepas. Kakaknya main, berani aku. Dia main ikan. Ai tu pele sama ko ni. Ondang lampu ban, pele. Nak juga bikin. Sama gua nek langsung pun. Bocah. Menang apa jelas ya kerjaan do. Weh, siapa itu? Bingung udah ambo. Udah sana pun. Nomor langsung kasih ini. Ata dia yang tahu kau. Batu lima kan. Gedang batu lima. Ah, hitam di hitam. Piuh. Dah kau kasih sak ala depa. Bawa-bawa batu 100. Tukang sako, au sisa kan dia. Batu tuh. Hau ne apa? Hau ne. Tas dikit, eh? Hati dia teguh, Bu. Aku. Tuh, itu. Iya, tanah kami. Hah? Laku itu konem seminggu tempat sas. Mancing aku lihat tiang nak minggu apa hitu? Untuk apa mau? Mancing aku lihat apa? Sarang semut itu berguna. Kalau dapat di pekubur. Sama bilang dapat di kubur, tahu. Ai mehen melaju kota. Pahit kau nih buah itu berguna sekali. Khasiatnya tinggi. Pari, pari ga, halus pengaja campur gue baik ini. Ini. Pare uka kohotku. Tangan dia kok onta manto ma, one boa, maka ita, one bisa ke tanah, tanah baru, ke tanah. Manggarain ta. Sama obat kuat. Langsung buka melaju. Oh, beri. Sama obat kuat lah, sama Markus itu. Ah, sangat kuat sekali, tapi. Kuat sekali. Baik, masih kok ke dalam, Bang. Yo, sarang semut kabe di situ. Sarang semut de haju, yo, one haju, wa haju. Itu apa kabe? Gali pasti milik itu, ge. Video tuh, kurang. Apa? Video ko. Wih, taruh mi bas, tadi lau. Eme video itu saya ngeset yang buat dulu, ata kerjaan sak, apa, anu, maka. Ata pola pasir. Iya, ini kulit aku giliran. Kurang angkat. Pihan, mi pihan, bata. Mi kata dia, itu apa sih? Woi, woi, ben, tamu rin saksi ini. Ata jujur tang itu. Telepon baru lah, waktu tamu itu. Tuh, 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 kan itu. Eme tombo 500, weli tong sak, dan terus tidak ya. Itu tombo. Neka, neka, neka. Jaya kan mahal, aku mau telepon rumah aja. Pakai saja. Pihak tong. Tolong pakai saksi itu, pengeluaran. 30. 30. Eme nggo jangan mafoni, 30 ukuran apa tambah nggo dia. Neka di lamai ta basi, pihak tong, warga yang sisa kan ta pakai. Itu maksud dah. Konem do lamai, ai sejak lanjut aku sulit, gitu. Dari apa boleh? Baru sa minggu tong apa durasi nggak mati. Nggitu cara de tebak. Ini kan kote mak sawa kubur huah yo, mipak doki. Gua di setengah jam. Lapar gitu lah, kuat nih. Iya, dah. Ai, weh. Ini lah, nana, manga kat, nah. Rantang kamera, Fri. Apa ino mo, coba sih. Mau dia ni. Kata kita lagi ni. Mau ge. Ai, bo mungkin bang yo. Tambah kole pa. Iya, Fri. Iya, lagi tak baik tong ka. Kalau mahal itu sama kayak itu sama. Ya, pada masa itu mau. Tanah, tanah kali, tanah. Tanah gede. Eme nggo, lipa ta toe manga ta. Tara mau-mau lipa ho. Dia kira dia tim hancur. Abu ang pulut dan lipa, engko me neka na'a. Weh, kema Defri te mangan bonti ya. Foto apa? Video khusus ko lagi atau apa? Video khusus. Dalam kanggo aku tema ge mo ijo. Jangan menangisi aku. Terlambat. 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 Gitu kan. Terlambat kayak gua mah. Mau dia mau yang dia ada nonton kayak apa mereka. Ai bom nggo ungkapan rasa sedih ko tadi le retang kata. Wa nai kat. Sontak ya maksi. Hah? Poli angkat tompati. Hah? Parah, sama kenapa tu? Aku amsa dikit tong balaut kole nafai dulu. Wih, aku bosok botol huwa ke gon. Kau bosok dia. Kami pengayang kami huwa ke. Buka korek itu kami tong kasih pongo. Lah, kau nanti. Ata telong, mama, ata telong ho ga? Tolong kita. Ayo ngon geriane. Kami huwa kali. Ngo ga. Nani laptop tong tanda apa flash gaku paling. Setengah jam. Nia, nia apa ini? Tu kali menghinang tak apa? Wa meme bata hili. Ero. 80 senti bagi dari 5 dapat 7,2. Bon, nanem bau, nanem bau. Oh, gelas. Ada 35, 35. Itu bagian panjang, bagian lebar. Hitu mata mantap. Ini kita mau sekolah. 15 suku, 15 koe. Oh, ini kita tu de. Berarti pihak tu, Mas. Bisa nih lah, ampun nih, Kak. Pihak saya entok, Kak. Beda mah. Memang do, tapi da ata perusahaan apa? Memang do. Tapi eme mi ka ho'o, atau misa apa, Misa model. Misa kumpul, ini kan ini sekolah, dia kumpul lau. Jangan, aku khawatir sama dia. Iya, iya, jadi kira kole. Weh, dah, dah, dah. Rekam tak, gua? Buset, sih, kalau aku. Woi, ama, ngeri kan kerja, kan? Jatuh, boy. Boleh antar sih. Nah, itu berat banget. Iya, apa asik tu? Iya. Ya, laku-laku. Asi tema apa nih, Kak? Pegang kuan. Oh, iya. Pihak saya hitu ge. Sa lilin gawa pempe. Apa nggak? Jadi berkabut sih, iya, nanti hal ini. Yo. So, nana mat keren. Foto gambar dia. So, ai demi hale ko. Kita tahu lo rezeki kita. Ai panggun hai gitu ba lite lepai. Ita gu gemi tong. Oe. Ya, nana nake leter. Ya, eta nang, ya te keleper. Apa payung botak dah. Ini pintu hili, Bu. Payung kuliah mahal. Tengah sendi coba. Woi, Frit. Mana? Saya kalimat dia tua, ayo sedikit, tua, ayo lebih. Bapak ketujuh, Bu. Daerah ata tua tu taba yang lebih. Tu, banyak yang hili baru nih. Mai so ga lawan lagi. Yo, Pak, hale ne contoh. Lepas itu. Saya terjang pas ata tua hio hili, Mas. Tapi ya, gamal. Gamal. Gamal lo, Pak, so. Tu, mana apa itu? Ini berikan, berikan. Pernah lihat ke besok, dia betul. Ya, kakak ini baik. Nia, Ben Solau, masih. Ben Solau, Ben Solau. Oh. Toe ga, Bapa Markus kat saksin. Toe, toe, pasir kali. Pasir kali. Masalah campur apa besin ya. Emang karat besi apa. Sam. Bo kat demi cara sekali kuat. Atau lantai kita. Susun gitu, hitung 100. Ame hitung tu. Biar pasir ada nih. Pasir ini retak atau masih campuran? Itu ma pasir campur, sama lain. Mahal. Ikan apa nggak berkaca? Ini olong pasir. Ini olong bata 40 ba. Tama leket agu semen. Sama, ini olong rumah. Kenapa yang sulit? Cok, kong aja beli macam lain. Oh, maaf, Bang. Kenapa memang kayak gitu? Kong aja ukuran. Te ngance olong beli hale, te olong ita dia po. So, apa yang gua ukuran? Tinggal saya kirim main, kirimnya saya free. Apa? Kaca pihak mili, selama kaca-kaca data. Hai, kat gitu ne. Kalau poli kita di bagian pegoon tu, ma kat lah. Nah, kan tidak pake kaca data kan. Panen aku heka, ame ta main one kepala. Panen aku heka one kepala aku. Kau nanti pakai kaca. Oh. Panen nggitu, dua air apa? Itu tu anda mil gila, gila biang, gua teman. Untuk gua. Masih ini manusia, aku bukan. Cek, cek, cek. Kita nah, siapa lu? Apa lo, kolo tong pego, rumput ala telau. Kepala. Kepala tak ban tong, kerang tu, ai nggo jangan dise tong, karang ketar kepala apa? Itu kan melaju otomatis. Kakak mama di tong koe, koe tong. Apa e melaju ata gitu. Laun gia. Neka nego ta tua gilem baur ta. Poli mi le gami seng eta boa agu serigala gitu tu. Eta mi gitu gia teke batu. Pakat tiki kita kole rongko gami. Ini rongko mi, asi one mi boa agu gami bo. Agu ma bitu. Lagi kat gia ga. Wah, eme manga nai da'at gami ya. Matua konde tua. One keta koliman lo ta. Manga rabo meko? Maca rabo. Wih, suat mi mama manuk ne. Itu tara wae enja pio mangko. Saya pake yang boge. Hah? Saya pake. Hah? Ni. Minyak tono. Ini bayar nak. Anu nih, hemat baterai. Mau dipakai tiar betul. Ina bega utu ketekin bekin ama. Bodina, kalau buat nia bahkan. Buat nia apa? Dua kamu yang jaga ya. Apa dia apa? Tama ne gua deret megi cehet gia bikin. Gua mepik susa, berat. Ini ada aku susa, dia susa ne di sini apa? Ayo, hau ge senang aku. Toe senang ya, apa ngahana? Foto kiri kami ata pola mendo ho'o, iya. Tadi. Usaha kan sejam lah, kutong kami sejam tong gitu. Menan ko ujung ta lau Makassar ta, tiga kilo kali temu. Aya sama nonton film ta poli go'o ti di. Lo, sambung-sambung tu. Sejak pikul pasir gio bo. Toe. Video dua apa gua? Oh, tak poli lah. Tapi dah, tapi dah, sini baru nih. Tapi tolong kita mil mari, one, one tas gitu, ibu, teke. Yo se lelo nomor yo. Ayo, Bang. Langsas. Ana sa yang dari. Kamar dia. Tuh, yang dari. Tapi ndek tuh. Tuh, pas ke rumah. Ne tas nggitu te ma. Itu kau nem seminggu itu, cuma apa? Nganceng le foto, nganceng le sopi yang luar situ. Salah alang tuh itu. Lama. Hili yang baru, hili yang baru. Saya baku bongkro ning. Desa, desa. Desa, desa, mai. Ini. Kan salah, sabar, sabar. Na di ke batas tinggi. Eme apa, kita atur ulang kita. Iya, salah na di. Ne te pande til aku di atas, sementara kami pun atur. Biar. Apa masalah? Kesalahan telepon sekretariat itu. Tidak bagus. Batang isi kecil. Setengah mati ya. Dia lo kau tong eme pande bata de tentara. So, setengah mati itu. Empe. Ba sili mai apan pasir ko ba ne mai eta kapel. Elong ko lata gitu ba. Itu makanya robah lah kemahan tu. Kemudian keramik tuh, kenapa itu? Kenapa itu balik lo? Ayo ditanya. Boleh lah. Boleh. Coba baik. Kan tadi sama ada keramik olo mai. Toe ma, yang masuk ada, ada tambah sini. Oh, bagus, cepat, ini kita. Yang kita sama keras, bisa lagi. Buma bahan lau. Emi kole gumbang san lau. Pande stop eta na apa, neka mengalir hitu eta mai. Kita beta di. Woi, hio, hio, le baskom sa ya. Pongo kat diga. Tuh, eme nggo kat tadu. Tadu kat diga, pongo di. Toe pa, hio le baskom sa. Pongo na ikan. Pongo na ikan, kan. Ale mai. Malamnya apa, pemuka kulit. Pegang. Semangat. Semangat. Ya, tadi. Oh, dia hoki. Na beta de te kele ya. Itu, ita sama kami, Pak. Pasti injak, ini ke beko lurus. Roh, bayar kilo sampai gitu. Ini teko ndeko lurus. Aku keturunan Nengari. Ata apa ada deh, tis pihak kata ama. Jaga-jaga ini, Pak Jon. Jaga-jaga teruna. Kita baik. Jaga-jaga, jaga-jaga teruna. Mai ta hau sekali. Ada tiko. Arah bo gi aspe, jaga-jaga ini, Pak. Jaga-jaga teruna. Iya, manga de, nganceng. Lipat ta hau tong kantong. Weh. Tuh, pergi tuh. Eme itu do, bilang, Pak. Tadi. Kali baik, sudah mantap. Bisa dua, bisa dua akibat. Tu yang kau kata teman berah. Pikiran aku. 150 kok hitu. Terus nasi pande sekolah. Itu kan. 40. Ai mau beli dia cetak, sebentar nih. Pesan nih, tak aku minta ikut dulu. Rembet ke ganggu, ini kan double pengembangan. Ini te rapi dia ta. Tiur ke tim mengganggu. Kita ke WC yang betul hitu. Te emi ba kita teriak, buat lambat kole aku. Tak sebab ima ding ko puang gula. 100 pihak le. 102. Lima baris dua. Sabang kita jauh di bai ti. Sabang ke di bai ti, sama bai ti. Laku di apa? Sabang ye. Weru kita kian. Toe ta pengaruh, toe weru hitu, na ama agu plastik ya. Toe weru. Sama ya, padat, apa? Muncul kita kian loh. Anak ke. Aduh, kuat. Apa? Rokok. Rokok kole agu apa ho'o, na apa inu. Am tana itu, terang agu jaga, aku lipat kata. Bila perlu cuci di bai. Neka te tana boa ho'o, tana apa dia, neka apa itu nggitu, na apa mai kat. Lipat kita kantong, bersih. Sampai agu putih belele, patah bersih itu. Kita lipat gitu, ada itu kita apa. Tana hitu, tana boa, tana boa apa, neka cecer hitu. Cecer orang asli. Lipat nggo'o kali kau, bot mu nggitu. So lah, toe perlu lipat nggo, kudut sama pika kole nggitu lah, Bu. Kita tala Makassar, tapi. Tengok percakapan suami istri. Pande. Bawa mata doban apa itu? So agu hia na'a one bo apa, peti tong. Te apa hio kali na'a one peti hitu tong, kain putih hio. Na pia mai hitu bo. Koen peti. Kabe apa? Kabe karet bahan lah gitu. Iya. Sekoen kita, biar na sekoen. Tolong pulang. Karet bahan koples iya. Ya, atau dulu. Oh, hili karet, situ ngo emin. Lembar. Nganceng. Nganceng. Kenapa sampai ya? Teker aja lah. Ayo kerja kan? Paling mai, tong hilo mai. Oke. Kurang apa? Ampusi keta kole one nuk mangan kita na'a. Sumpah aku derat ini. Tali masuk. Semangat. Iya, nah. Dia mah lihat-lihat gitu. Di na apa nih, Bu. Tadi kon. Eme nggo bakal nggo catet, ya telu yang kata yang hari. Ai, sa we, telu we pihak hio. Emang pikir mau hio. Ayo, lorong tu maksa lorong. Pihak yang untung. Nganceng di. Kepala bidang, ya, kayak bidang basta. Madura, kan? Kepala bidang. Kepala bidang. Mau kata apa? Pakai binem, tengah Madura, kan? Ya, mantap, aku kepala bidang pengangkatan. Aku survei. Ya, mai na apan. Terus dia kepala bidang dokumentasi. Kepala dinas apa? Karena cuma terlalu, nah, ya, pas. Apa, apa yang main e? Po juga pongo le karet hitu. Bom ba. Iya, Bang. Kepala dinas. Sekarang nggak ada tiap tahun kayak gitu. Bagian konsum. Itu, itu. Konsum, konsum. Pasti gitu, Pak. Kayak gitu, Pak, ibu sini. Marco, ini kepala dinas, teknik. Kepala teknik. Kepala teknik itu kan. Kepala teknik. Bapak Aven Kaci. Soalnya kamera ge sekoen. Sakar kita amat, lambat pu'ung mibat. Kira-kira 10 menit. Terima karet bahan lau Niko. Weh, lau apa e? Masalah ga Pak Markus ata seksi rohani ba. Coba ke gereja. Kedatangan apa nih? Tempat tahu apa? Pinjam taung dise koe ya? Jejer ke Salam Maria. Oh, seksi kerohanian. Kain panas koen, na. Kali mah hitu kita. Apa? Kerja, mumpung. Manga sini gili yang bisa apa ta, sini. Apa sini gili? Oh, ini gili. Apa, ayo, pipa, main medrom, yang rone apa, di sini. Ya, lo bisa. Kita kerja, kusut nih. Salah, ini. Ayo. Tunggu ke sana, hari lebih baik, tahu. Bukan? Neka wentar bai sana. Mai. Gampang kita e. Terima kasih. Bo, me toe ga, apa? Kut pande hitu koe nang ngali, na'a kat sili, rantang ngo ba ho'o le bai ho'o tong. Ngali kat hitu koe, na'a manga kat dun hitu. Ya, na'a kat silin ga. Ya. Nana, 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 jaga. Jaga ngo ba le bai. Ngali kat hitu koe ho silin ga. Setelah era main kalau terbaik kan. Wih, di kulah ragan kira namanya. Erong mai le bai hitu. Emang berlaun bai ukta. Halo. Selama itu kun. Iya, ada buka ikat apa, tan apa? Ikat pinggang. Wih, tuh ikat pinggang tadi. Pinggang nanya, Mak. Itu cuma paku 100, kan? 102, Mak. Buka tiga, ya, buka tiga, ya. 12. Tambah sahit, Bapak. Ya, masih paku. Mau bisa buka tiga, boleh anak gitu. Ini paku apa ini? Rusak ini, Bang. Mai, Yos, 10, tiga-tiga lagi. Mandi. Mandi. Ngo lau emi paku kat di, kae. Paku ta, banggang. Buru agu banggang ga. Emi banggang ata masuk ni lau kade. Emi pisa ni ya. Masih agu besi. Agu banggang cor ini. Waduh, aku na manga banggang, toe manan de, aku ta mai. Lo kompak ku di, toe manan ta apa ho? Manga paku na sahut ta. Emi na paku agu banggang cor. Dari cublon. Te ba besi siong kali pu'ung de. Bersih, Bang. Ai, neka horok wa besi e. Tema nggo kole. Hitu pande bersih, pe'ang tana hubung hitu. Senget. One tana hitu, hau tana. Moyan itu, boma ini atas apa? Sigena jumbo. Manga apa yang itu, Pak? Aku masih gen. Neka bita run e, apa yang itu, tana hitu? Itu kan tana hitu. Tema masalahn e. Tema masalahn, ata bersih pande riha. Tema masalah sili, maksi, maksi tolong hau de. Bo, kayak ema kin one tana hitu. Wae weki de ema one tana hitu. Makanya tidak boleh pe'ang hitu. Eme nga wentar hau ba ho'o. Eme nga tapa hau ge. Emi kat tana diang ho, ta ba na. Nah, ini berapa? Apa? Manga aku. Ada apa? Makan tu dia apa? Masa dah kole kadang wentar yang itu. Saya mengerti ilmu, saya minta nak bawa aku. Ini kan bertemu. Hitu hau. Orang sana. Boleh, ngo olo emi banggang. Iya, koen nggitu. Pande sejam. Ngo olo emi banggang kan? Apa nggitu, Pak? Terima kasih. Halo. So'o nggo kat, neka lipat nggitu lite. Na'a one mai kain putih hitu ta. Itu kain apa nggitu, Pak? So'o pande nggo kat lite. Na'a one mai kain putih hitu ta, neka pande. Anggom. Anggom kat de. Anggom dedi'a. Apa? Tu, na, tema apa hitu? Na seng alak ke emi pili taung rebok-rebok apa ho'o. Kong ga, ma lipat kole. Senget de. Ho'o tong na'a one peti so'o ga, na'a pe one semen, nuas pande ho'o na'a nitu kat so'o. Ho'o toe manga na'a one peti so'o tong. Ho'o na'a tong one peti ho'o, Pak. Ta ngai bu. Ta asam apa? Ini ya. Ropo ta. Na'a one semen, tambah baru one semen hitu tong. Ai kat lipat. Boleh lipat, Pak, ya? Kan pila kan ho. Songko apa nih itu kan? Tambah gitu. Minta na yo, Jaber, banggang. Untuk. Iya, buat. Neka wentar. Neka wentar ko. Kenapa? Itu kan bo ga, ata bersih nih, romol hau nggitu. Ai, pintar banget. Kerja sa prologia tangan lisan. Aku pakai akal sehat, tahu, aku ngomong apa. Aku ata mata, mata, kecuali dia hidup. Betul. Gara emang basta hilang ya timbun ta. Bukan mah harus pada itu, kerja nenggo orang tapi harus kita lah. Harus yang humor. Perhati kat ata bana, hau neka perhati aku. Humor, perhati. Perhati emang tuh, manga ata paham berapa bahasa, Pak. Aku lipat dedi'a, bro. Ita manga nggitu. Saya kita ganti ya. Iya, ata sulit. Aku ata baisang. Bah, ke manga ata belang, bayang ko, yoronan, yobinan. Luka na kata aku. Ine hitu, kong ba apa mata. Terus bagian Aro, selalu tas rokok, selalu rokok, kau ni main tu nyandu. Ini kayak musuh kami ini. Musuh yang mati gua. Nah, langsung. Saya nelo ang kala ta kui tilun. Laku kala lele tas hitu ga. Oi, Krem. Krem. Oi, Krem. Laku kala lele tas hitu. Mai de ko, nana. Sala taung kat dite ge. Ba ada tapi ho, tana hili. Bo gemi tong, bo gemi tong. Eme apa tong ngapis lebe kan? Aku balik kole ta pisi bokon. Mai, mai rongko hitu, nia ata rongko hitu ko. Kurung, kurung. Rongko, rongko, aku inung tuak lagi sekoen. Ndu, mai sili mai. Buat selesai. Oh, benar. Itu salah nih, kali, kali. Ini salah.